बोए म सोना जमय नहीं, मोती लोरे न डहर, बारंबार हिरन आवय। बालोद जिला अउ सिकोसा मोरे गाँव। खेत खार गे हो, खेत हम्म। खार काम, मिस्त्री काम, ईंटा वीटा वाले काम बहुत करे हंव महू ह। नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो। आप मन देखत हो द संगवारी, अउ आज के हमर पहुना हे हेमलता पटेलिन दीदी हे, ग्राम सिकोसा में रथे, बालोद जिला पड़थे। त बातचीत करथन। जय जोहार। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप जम्मो झन द संगवारी यूट्यूब चैनल के माध्यम से जेन हमर वीडियो ला देखत हव। आप मन के जो पहली गाना जो वायरल रहिस हे, तेला थोड़ा गुनगुना देते हो ताकि दर्शक मन जान लेते। तो सबले पहली हमर आदरणीय स्वर्गीय सुरुज बाई खांडे जी के मुखाग्र से सुने हन, बोए मा सोना जमे नहीं, अउ वही गीत हा अभी वायरल चलत हे, तो प्रस्तुत करत हंव। घोड़ा रोवे घोड़सारी मा, घोड़सारी मा वो, हाथी रोवे हाथीसारी मा। घोड़ा रोवे घोड़सारी माँ, घोड़सारी माँ वो, हाथी रोवे हाथी सारी माँ। मोरे रानी दीदी महलों में रोवे, मोरे रानी दीदी महलों में रोवे। मोरे राजा रोवे दरबारी माँ, दरबारी माँ भाई ये दे जी। मोरे राजा रोवे दरबारी माँ, दरबारी माँ भाई ये दे जी। बोए मा सोना जमय नहीं, मोती लोरे न डहर, बारंबार हिरन आवय। बोए मा सोना जमय नहीं, मोती लोरे न डहर, बारंबार हिरन आवय। बिट दुखे मा वो मानुष चोला ये ना चले आथे दीदी, सुन ले भगवान, ये दे शोभा बर नहीं तो जावत हे, नहीं तो जावत हे भाई ये दे जी। ये दे शोभा बर नहीं तो जावत हे, नहीं तो जावत हे भाई ये दे जी। काफी सुरीला आवाज हे दीदी के। अउ भरथरी का होथे, पहली जानथन भरथरी के बारे में। भरथरी के बारे में आप मन जानकारी बताते। जैसे कि हमन हा लोकगाथा भरथरी प्रस्तुत करत हन, तो प्रोग्राम बर पहली फोन आही ना, तो पंडवानी वाले बोलत हो का दीदी, ऐसे सवाल पूछथे सब ना। तो पंडवानी में जैसे पांचों भाई पांडव के कथा ला बताथे, वइसने ये राजा भरथरी के कथा में एक राजा रथे, गढ़ उज्जैन कहात लागे। तेमे राजा रहे, तेन भोगी से जोगी कैसे बनिस, तेकर कथा ला बताथे। जेनमे विस्तार पूर्वक हमर आदरणीय रेखा जलक्षत्री गुरु माँ जी हे, जेकर से रायपुर मा प्रशिक्षण ले हन, आकार में लगे रहिस 2024 मा। अउ अभी 25 में फिलहाल में अभी अउ लगे रहिस हे, 31 तारीख तक रहिस हे, जेनमे हमर शादी वादी रहिस हे त नी के पाय हन, लेकिन पहली प्रशिक्षण ओकरे से ले हमें, हाँ। अच्छा, शादी के आप मन ला गाड़ा गाड़ा बधाई हे, अभी हाल ही में होए हे, हाँ, तेकर सेती। धन्यवाद, धन्यवाद, हाँ। आप मन के शिक्षा दीक्षा कहाँ तक होए? मोर शिक्षा दीक्षा यही सिकोसा में होए हे अउ कक्षा 12वीं तक शिक्षा प्राप्त करे हंव। अउ हमर पहली मार्गदर्शन कहे जाए तो पहली ये सब चीज में रुचि देने वाला हमर खुद स्कूल के शिक्षिका हे, मैडम जी हेवे, हमर आदरणीय मधुमाला कौशल जी, जेन अभी फिलहाल आए रहिस हे, इंटरव्यू लिस ता। हाँ। आप मन शुरू से ही मतलब कला के क्षेत्र में स्कूल लाइफ में जो है कुछ कुछ कार्यक्रम देते रहे हो का? हाँ, अपन से जैसे गाना वाना कुछु लिखना रहे कहीं तर्ज में तो इसने लिखों, एकदम जादा नई रहिस हे कि मैं हा कलाकारी क्षेत्र में जाहूँ ऐसे करके। तो स्कूल में मौका मिले कि कहीं कुछु करना चाहिए ऐसे कि, तो मोला भी मौका मिलिस हे गीत प्रस्तुत करे के ना। तो मैडम ला मोर गीत संगीत अच्छा लगिस, पसंद आइस, तो स्कूल के जरिए बहुत जगह गे हन हमन, हाँ। बालोद वालोद कहीं कहीं ले गिस हे, राज्य स्तरीय वैसे कुछ, तो वहाँ गे हन तो सिलेक्शन होइस, तो ओकर बाद कोरोना आ गे। ओकर बाद हमर कलाकारी भी कर ले थोड़ा विलुप्त हो गे। अच्छा। हाँ, तो पहला प्रस्तुति दे हन जेमे हमन हा किकिरमेटा म दे हन, काहे कोरोना काल के बाद तो नहीं हो पात रहिस हे। तो इसने गाँव म रामायण वामायण में जांव, तो वहीं से चालू होए कार्यक्रम। तो अभी तक लगातार कार्यक्रम चलते होए? हाँ, आजो हेबे, हमर लोहारा कर हे, तेकर लोहारा कर का गांव हे, एक ठन तिहां ही आवे हे। तो जैसे कार्यक्रम कोई ला करवाना है, तो कैसे संपर्क करही आप मन से? संपर्क वही सबले पहली शूटिंग करे हे किकिरमेटा में, सीजी भक्ति बेल्हारी वाले भैया मन हा। हाँ, हाँ। तो सर्च कर लेथे वही में, अच्छा, अभी वहाँ से ज्यादा, नंबर निकाल लेथे। हाँ, ओकर बाद तो हमर विजिटिंग कार्ड बने हुए हे। जहाँ भी मंच प्रस्तुति देथन ना, तो वहाँ दे देथन कार्ड वार्ड, तो वहीं से हो जाथे संपर्क। अभी तक आप मन छत्तीसगढ़ में कौन-कौन से जिला में प्रस्तुति दे दे हो या छत्तीसगढ़ से बाहर भी गए हो प्रस्तुति दे बर? हमन हा दुरिहा गांव कबे ते कोंडागांव मसोरा गे हन और सारंगढ़ और रायपुर में भी प्रोग्राम दे ले हन। और एती बालोद जिला में तो मोर गांवे नाम फेमस हे, तेकर सेती होगे हे ओती। दुर्ग जिला म घलोक होगे हे और एती गरियाबंद। हाँ। शिक्षा आप मन कहाँ तक करे हो शिक्षा? कक्षा 12वीं तक। 12वीं तक? हाँ। वही बार कोरोना काल रिहिस आवे अउ थोड़ा हमर आर्थिक स्थिति थोड़ा कमजोर रिहिस हे। तो पढ़ाई म रुचि अच्छा रिहिस हे, अच्छा नंबर घलोक आए, लेकिन कोरोना काल से वही असाइनमेंट वाला काम। हाँ, तो पढ़ी ते तो बुढ़ापा म भी पढ़ सकत हे, इसी रिहिस। लेकिन वही से रुचि थोड़ा, अउ ओकर बाद ये कलाकारी क्षेत्र म आ गेव। अइसे नइ हे कि कलाकारी माने ओकर बाद पढ़ाई नइ करना। ओकर बाद जैसे भी अपन से जोन जानकारी लेना हे पढ़े के, तेला लेवत हन। अभी घर में अउ कौन-कौन रहिथे आपके अलावा? अभी इहाँ मायके में मोर माँ हेबे, मोर भाई हे, पिताजी तो नइ हे, बहुत दिन होगे गुजर गे हे, तो ओकरे सेती अउ ज्यादा पढ़ाई लिखाई में थोड़ा से होगे। अउ बुआ हेबे मोर, अउ वहाँ सिर्फ हमन दोनों झन पति पत्नी बस। अउ सास ससुर वहाँ नइ? सास अब बहुत पहिली के नइ हे, अउ ससुर अभी फिलहाल शादी कार्ड छपिस हे ओकर बाद खतम होइस हे। अरे। हाँ। तो बस ओतकी झन हन अभी, दो झन हन बस। अच्छा। तो आप मन के एज अभी का चलत हे? 22। 22 साल। हाँ, 23 लगही, 22 चलत अभी। अभी के आप मन नवयुवा हरो। हाँ। सब फैशन के चक्कर में जाथे, लेकिन आप पुराना जो है अपन कला ला चुने हो, ओकर बारे में बताओ। काहे विधा ही हमर वइसने हे, है ना? जैसे पंडवानी में हमर आदरणीय तीजन बाई जी हे, जेन बढ़िया छत्तीसगढ़ी वेशभूषा में रथे, वइसने हमन हा सुरुज बाई खांडे जी ला, हमर गुरु माँ रेखा जलक्षत्री जी ला देखे हन, अउ ओकरे मन से सीख ले हन, है ना? तो हमर छत्तीसगढ़ के पहचान ही हमर वेशभूषा हरे, है ना? छत्तीसगढ़ के पारंपरिक हे, वेशभूषा हे, छत्तीसगढ़ी लुगरा हे, तो बस ओमे जाबे त प्रस्तुतिकरण थोड़ा अउ अच्छा लगथे, अइसन लुगरा म नइ हे, है ना? अउ खास करके मंचीय प्रस्तुति देत हन तो वो ज्यादा जरूरी हे, है ना? अउ ओला उतारना भी हे हमर छत्तीसगढ़ वाले मन ला, छत्तीसगढ़ पहिरावा ला अच्छा से दिखाना हे। छत्तीसगढ़ के कला संस्कृति ला बगराना हे। तो जो अभी के नवयुवा हे, उमन ला का बोलना चाहू, जेमन रील्स बनाथे कि खाली रील्स बनाए में ध्यान देथे, लेकिन जो छत्तीसगढ़ महतारी के सेवा बर भी आगे आना चाहिए, सपोर्ट करते रहना चाहिए। हाँ, बिल्कुल, हमर युवा पीढ़ी वाले भैया मन से, बहिनी मन से घलोक निवेदन हे कि बिल्कुल आपसी घर में जैसे भी हो, लेकिन जोन हमर छत्तीसगढ़ के विलुप्त होवत हे, संस्कृति हे, बोली भाखा हे, अंग्रेजी, हिंदी तो गोठियातेच हे। काहे अभी अश्लील वश्लील गाना भी, हाँ, चलत हे, वहू में लड़की मन भी आजकल रील्स बना देथे। हाँ, हाँ। देखो, गलती गाना बनैया घलोक हे, गाना सुनैया मन के अउ ज्यादा गलती हे, है ना? जब तक हमन ओला सुनबो नहीं, जब तक ओला वायरल नहीं करबो, तब तक नहीं होय। हमर मन के गाना काबर वायरल होइस हे, काबर कि ओला जनता पसंद करिस हे, देखिस हे। तो कहीं न कहीं वो अश्लील गाना मन ला भी हमर वो जनता हे, छत्तीसगढ़ के जनता हे, अउ दूसरा जनता हे, ते पसंद करत तभी आगे बढ़त हे। अउ कई बार जो नेगेटिव कमेंट्स हे ना, तेकर सेती घलोक वायरल होथे वीडियो ह, है ना? तो बिल्कुल हमर छत्तीसगढ़, कोई देश ला मतलब दूसरा भगवान के दर्जा नइ दे गे, माता के दर्जा नइ दे गे। हमर छत्तीसगढ़ ला छत्तीसगढ़ महतारी, भारत देश ला भारत माता के दर्जा दिए गे हे। तो बिल्कुल ओकर सम्मान करो बढ़िया, और हमर कला संस्कृति ला बढ़ावा, यही चाहत हन हम। अउ आप मन के जो हाल ही में शादी होइस हे, हम मन आप मन के रील्स देखत रहथन। दीदी, आप मन के शादी मनपसंद हे कि अरेंज मैरिज हे, ऐसे करके कमेंट आवत रहथे दर्शक मन के, तो ओला बताते हो? हमर लव मैरिज वाला नहीं हे। हाँ। हमर ना, सबले पहली हमर सौभाग्य मानथन कि हमर असन ला, कि उहाँ के गांव के सियान अउ इहाँ के गांव के सियान पहली गोठ बात करे हे। काहे, कलाकारी क्षेत्र में हे, एक साथ काम करत हे, तो संजोग अच्छा बनही। हाँ। तो उहाँ के सियान, इहाँ के सियान बात करिस हे, हमू मन ला, घर वाले मन ला समझाइस हे कि कलाकार ला कलाकार मिलना बहुत मुश्किल हे। अउ कलाकार ही समझ सकथे ये सब चीज ला। तो मोला सोचे समझे के समय दिस हे। मैं यही सोचे हूँ कि अभी के कलाकार मन हा एकरे कारण बदनाम हे, हे ना, कि जात बिरादरी नी देखे, अउ कलाकार मन ह सब ऐसे हो जाथे। तो हम अब ओकर बात तो पसंद हो ही जाथे, है ना? तो हम भी सोचेन, हमर जात कुटुम्ब के हरे, और उहाँ के जब रिश्ता सियान मन तय करत हे, तो अच्छा हे। मैं भी बोले हूँ, मतलब, मोला भी ओला जानना हे, परखना हे, तो कम से कम हमन हा 2 साल हो गे एक साथ काम करत हन। अउ मोला भी अच्छा लगिस ओकर व्यवहार हे, जैसे हे। अउ अभी के लड़की मन ही चाही कि जोन भी ओकर जीवन साथी बने, ते नशा पानी मत करे। तो बिल्कुल ओकर बर आगे हे, बढ़िया हे, हाव भाव, स्वभाव अच्छा हे, ओकर सेती। अब एक साथ जात हन, तेकर सेती लोगन ये समझथे, हाँ, कि यही सोचथे, हाँ। अक्सर कमेंट यही से भरा अब दोनों हरे मान के चलो, काबर पहली हमर संजोग ला हमर सियाने मन बना हे, अतका तो बिल्कुल बोल सकथों, काबर झूठ लबारी बोले के बाते नो हरे। हाँ, मैं तो पहली से बोल दे रहूं, काबर मोला भी शादी वादी नी करना हे, थोड़ा कलाकारी ल देखना हे। तो हमर वहाँ ससुर होने वाला रहिस हे, ससुर जी ते हा थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहिस हे। तो बोलिस हे, अब बहुत दिन के देखिस वहू, 2 साल होगे। वो किहिस हे, मोला उही पसंद आगे हे, ओकरे सन बिहाव कर, है ना? तो वहू हा, एमन हा बेटा अउ पिताजी दो झन बस रहिस हे। अच्छा। तो बस वहू मन हा यह करिस हे, तोर कलाकारी हमेशा चलही। ओमन हा, मतलब, कोई दबाव नइ हे मोर ससुराल पक्ष से कि कलाकारी जाही त नइ करही का, ऐसे वाला। तो कलाकारी में आबे जाबे सब करबे, सब चीज बातचीत होइस हे, तेकर बाद दे बिहाव मढ़ाइस हे। अउ जैसे घर में आप मन ह ये कलाकारी क्षेत्र में जाहूं बोले, त का रिस्पॉन्स रहिस हे घर वाले मन के शुरुआत में? बिल्कुल जाओ, कलाकारी, कोई ये बात नहीं है ऐसे करके। काहे नृत्य पक्ष कलाकार रही ना, तो ओकर कलाकारी कहीं न कहीं दब जाथे। काहे मर्यादित हो जाही बहू हा, तो नहीं जा पाही, लेकिन गीत संगीत ऐसे हरे, संगीत में जुड़े रही ना, तेकर शायद कलाकारी हा बुढ़ापा तक खतम नहीं होय। अब हम तो चाहथन कि अच्छा है, हमला कलाकार मिलगे अउ समझने वाला मिलगे। अब आगे आगे चलत एके क्षेत्र के हो गेन, तेकर सेती ज्यादा खुशी होथे। अउ देखे हन, 2 साल ले हम, मतलब, परखे हन ओला, कैसे हे हाव भाव हा। शुरू से ही अच्छा हे, अउ अभी भी बड़ा अच्छा हे ना। छत्तीसगढ़ी वेशभूषा में घलोक बैठतेंव, लेकिन मोला पूजा म जाना हे, अउ भैया मने अभी आप मन अचानक आए हो, तेकर सेती कइसन मन कमेंट करही, है ना? हाँ, मैं खुद बता देना चाहत हँव कि मोर अचानक आना होइस हे संगवारी हो, और दीदी से मुलाकात होइस हे, त ये भी जल्दबाजी में रहिस, लेकिन हमन रोक के रखे हन दीदी, 10 मिनट लगही करके। तो एकर ले भी माफी मांगू, काबर कि मैं प्रस्तुति एकदम छत्तीसगढ़ी, अभी जतना इंटरव्यू आप देखे होहू, ओमे मैं छत्तीसगढ़ी वेशभूषा में हँव। अब अभी हाल ही पटेल भैया आए रहिस हे, मोर शादी के दिन आ गे रहिस हे। तो वो दिन तो नहीं पहन सकों ना, काहे वो दिन, वो टेकराम पटेल जी। हाँ, टेकराम पटेल जी भैया आए रहिस हे, तो वो दिन भी ऐसने रहे हँव। दीदी, हमन चाहथन कि आप मन एकाठन अउ गाना गुनगुना देते हो। हमर अभी वायरल गीत चलत हे, उही बोए मा सोना जमे नहीं, जेला अभी प्रस्तुत करे हँव। अउ ओकर बाद बालोद जिला अउ सिकोसा मोर गांव। सबले पहली हमर रागी के जो एंट्री होथे ना मंच में, तो बस आपस में वार्तालाप होथे दोनों झन के कि ते कोन गांव के हरस, त ते कोन गांव के हरस, ऐसे करके। तो यही गीत में भी दर्शक मन किहिस हे कि ये गीत ला नहीं होना रहिस हे। तो भाई, हर कोई ला अपन परिचय दे के है ना, हर कोई ला अपन परिचय देना चाहिए। तो सबले पहली हमन हा बस इसने बतावों कि बालोद जिला के हरों गा, सिकोसा गांव हरे, हेमलता मोर नाम हरे। तो एक बार अभी मतलब हमर ममता चंद्राकर जी हे, ओकर गीत ला सुने हों, भाटापारा गुढ़ियारी मोर गांव। हाँ। तो मैं कहता हूँ, मोरो गाना ल जोड़े जा सकथे। अब अच्छा फिट बैठ गे, वही सब ला पसंद आ गे। तो सबले पहिली तो फरमाइश रहिथे उही गाना के, वो कहीं के नहीं रही, "दीदी, वो बालोद जिला सिकोसा मोर गांव गाना ल गा दे", वैसे। तो सुनाना चाहूँ। हम्म, बालोद जिला यो सिकोसा मोर गांव, बालोद जिला यो सिकोसा मोर गांव, मोर गांव के दो लौरिन बेटी अउ हेमलता मोर नाव गा बने सुन ले, बने सुन ले मोर दीदी अउ भैया भरथरी मेहा गाथव बने सुन ले। बालोद जिला यो सिकोसा मोर गांव, बालोद जिला यो सिकोसा मोर गांव, मोर गांव के दो लौरिन बेटियां हिमलता मोरे नाव गा बने सुन ले, बने सुन ले मोरे दीदी ओ भैया भरथरी मेहा गाथव बने सुन ले। आप मन अभी वाद्य यंत्र के नाम ल बता देते हो, जो वाद्य यंत्र रखे रहते हो। हाँ, पहली के जमाना में बहुत कम, तबला वबला रहे, हारमोनियम और बांसुरी, मंजीरा जैसे भी रहे। अब अभी आधुनिक में हमरो पैड वैड वाला सब चलत का हे, कई जगह डिमांड रहिथे, लेकिन तबला के हे ज्यादा रहिथे हमर में। अच्छा। तो तबला हे, आर्गन हे, बेंजो हे, नाल हे। मतलब हमर में सबो प्रकार के हावय, बांसुरी भर नहीं है। अच्छा। ताने सब वाद्य यंत्र। अभी आप मन के गाना इतना वायरल होवत हे, मोती बोए म वाला, ओकर बाद से आप मन के पास कुछ कॉल या मैसेज आय होही कि दीदी आप मन हमर सन एल्बम सॉन्ग करहू का, गाना गाहू का, अइसे कुछ ऑफर आए? बहुत अकन आगे बालो, रायपुर म भी आइस हे, मतलब मोला 15 गाना का ऑफर दिस हे। पहिली मैं बोले हंव एक ठन गाना ल गवा के देख ले भइया, अइसे। तो बिल्कुल ओमन ह राजी घलोक रिहिस हे। हाँ। फेर मैं अपन आप में नहीं हंव कि मैं हा गा पाहूँ, अइसे वाला रिहिस हे तो समय भी नहीं रहिस हे, थोड़ा से व्यस्तता रहिस हे। तो बिल्कुल वैसन आ जही ते कोशिश करबो करे के। हाँ। और रायपुर दूरदर्शन में कुछ कार्यक्रम देव अभी तक? नहीं, अभी उहां के नहीं होहे, अभी तो अभी थोड़ा से चलत है। अच्छा, अभी मतलब ये क्षेत्र में आए आप मन ला कितना साल होगे? ये क्षेत्र म आए हमन ला अभी साल भर होइस भइया। मार्च, 24 मार्च 2024 में चालू करे हन, 2025 तक 150 प्रोग्राम होइस हमर। अच्छा। हाँ, पूरा मिला के, अउ सम्मेलन मंच गिनहूँ ते 150 जादा होगे हे। एक दिन के एक प्रोग्राम गिनहूँ, 150 प्रोग्राम होगे हमारे। आप मन के बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मन अपन कीमती समय ला दे हो और हमन ला इंटरव्यू दे हो। धन्यवाद दीदी आप मन के। आप ला भी धन्यवाद है भइया, जेन हमर जैसे छोटे छोटे कलाकार मन ला यूट्यूब के माध्यम से, यूट्यूब चैनल के माध्यम से जम्मो दर्शक दीर्घा मन ला परोसत हो, सिक्छा है, एकर से सीख मिलथे आधुनिक अभी के लइका मन ला, है ना? वर्तमान में जो लइका है, तो ओमन ला सीख मिलथे कि संघर्ष का करे। पहली तो मैं हा एक कलाकारी में रुचि नहीं रही, तब्बड़ कमा हूँ, है नहीं? खेत खार गे हो। खेत खार गे हों, खेत खार काम, मिस्त्री काम, ईंटा वीटा वाले काम बहुत करे हों महूं हा, 2-3 साल। तो जे दुख पाही ते सुख घलोक पाही, है ना? तो अभी कलाकारी चलत हे, तब तक अभी नहीं जात हों काम वाम में। अब ये तो शादी वादी होगे, तब अभी अउ नहीं जवात हे। तो बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद है द संगवारी चैनल वाले भइया ला, और एकर चैनल ला लाइक करहू, सब्सक्राइब करहू और वीडियो मन ला शेयर करहू। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, देखत रहो द संगवारी, साथ ही साथ हमर फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज ला फॉलो कर सकत हो। दीदी, आखिरी में एक ना अपन तरफ से एक डिमांड करत हों गाना के। खेती खार वाले बात होइस ता, छइहा भुइया अपन बात होइस ता, मोर छइहा भुइया के जो गीत के गुनगुना देतो, छइहा भुइया ला छोड़ जवइया, एला अपन आवाज में गुनगुना देतो। बहुत बड़ अच्छा लागथे, लेकिन वो गाना बड़ कठिन घलोक लागथे। और कविता वासनिक जी गाना गाथों मैं, मोर खेती खार रुम झुम तेला, तो आप बोले हो तिही ल गाना गात हूँ। छइहा भुइया ला छोड़ जवइया तै थिराबे कहाँ रे, छैहा भुइया ला छोड़ जवैया ते थिराबे कहाँ रे। पंछी उड़ाथे आकाश, करथे बिरछा म बास। पंछी उड़ाथे आकाश, करथे बिरछा म बास। धरती माए बिना दाना पानी पाबे कहाँ रे, तै थिराबे कहाँ रे। छैहा भुइया ला छोड़ जवैया, तै थिराबे कहाँ रे। बस याद है। धन्यवाद।